Tede we mi givim, hemi gat Lord's Day 25. Mo teks blong mifala i tokbaot fasin blong bilif blong mifala mo mining blong Lord's Supper long laef blong mifala. Mifala no selebret Lord's Supper naoia, be i gud blong yumi tingbaot ol fasin ya mo mining blong hem. Kongregesen blong Masta Jisas, long histri blong jos, plante man oli no agri long saed blong mining blong ol sakramen. Long Heidelberg Catechism, Lord's Day 25, we i stap long pepa, trifala kwestin i talemaot tingting blong Reformed Church long saed blong tufala. Tingting ya i kamaot long taem blong Reformesen. Long taem ya, main difrens i soemaot nomo we tijing blong Katolik Jos long saed blong sakramen i no stret olsem Baebol i tijim. Mo tijing blong Reformesen oli korektem plante samting. Be olgeta tu oli no agri fulwan long saed blong mining blong sakramen. Mo difrens ya i stap yet. I gat difren jos, i gat Lutheran Jos, i gat Reformed Jos, i gat narafala jos bakegen, be ol tingting blong olgeta i difren smol. Be ol Kristin oli agri strong we sakramen oli gat wan koneksen wetem bilif long God, bilif blong man long God. Be trabol blong yumi i olsem, wanem nao i propa koneksen bitwin toktok blong God mo bilif mo sakramen? Be iven i gat difren tingting, i tru we klosap olgeta Kristin oli agri we sakramen oli haf blong wok blong Kraes blong sevem man. Olsem Reformed Jos, yumi talemaot tingting blong yumi tru long difren kwestin mo ansa blong Catechism. Heidelberg Catechism i wan, smol Catechism blong Westminster i narafala wan. Mo i gat tu tri moa. Long Heidelberg Catechism, kwestin and ansa we mi givim long yu, oli stap long haf blong Catechism we i tokbaot salvesen. Bigfala sabjek blong haf i olsem, hao nao God i stap mekem mi fri long ol sin blong mi, we i mekem mi harem nogud tumas? Hemia nao risen we yumi joenem long wosip, blong harem toktok blong God. From we olgeta haf blong Baebol i tokbaot fasin blong God we i stret gud, fasin blong man we i no stret gud. Mo we God i wantem mekem fasin blong man stret gud bakegen. Haf ya blong Catechism we i kam bifo Lord's Day 25 i eksplenem se purpos blong bilif. Mo i eksplenem bilif i wanem. Mo wanem nao ol difren haf blong bilif. Mo Catechism i soemaot tu ol gudgudfala samting we yumi save kasem taem yumi bilif. Hemia nao risen we Catechism i soemaot mining blong bilif blong aposol. Hemi eksplenem long difren sermon statem long 2020. Long taem. Naoia yumi statem long smol haf blong Catechism we i tokbaot bilif i kam wea. Bilif i kam wea? Ansa 65, we namba 1 kwestin blong Lord's Day 25, i statem olsem: Tabu Spirit i wokem bilif ya long ol hat blong yumi. Tabu Spirit i mekem, i wokem bilif. Namba 3 peson blong Triniti, we i Tabu Spirit, hemi sos blong bilif, hemi stamba blong bilif. Bilif long God i kamaot long hem finis. Gud Nius blong Jon i talem long japta 3, vas 6 se, Spirit blong man i bon bakegen long Tabu Spirit. Be hemi wok nao we yumi nidim blong bilif. Yumi no save mekem wok ya long paoa blong yumi. Yumi nidim Tabu Spirit blong mekem wok blong hem. I tru long Tabu Spirit nomo we wan man i save talem, Jisas i hae God, i Masta blong mi. I Tabu Spirit nomo we i mas givhan blong yumi save luksave ol spiritual samting ya. Taem yumi tokbaot ol difren samting ya, i gat sam man, espeseli man Katolik, we i talem se ol sakramen nomo oli stamba blong bilif. Taem ol pris oli mekem lames, hemia nao we i sevem man. Oli talem se bambae God i no save sevem man sapos man i no kam long lames. I nidim spesel, mi yusum wod majik, mistri long lames blong God i sevem man. Taem yumi luk long plan blong salvesen long Baebol, yumi luk we hemia no nambawan samting long plan ya. Ansa 65 i givim samari blong tijing blong Baebol. Tijing blong Baebol i difren tumas. I talem se bifo yumi go long sakramen, bifo yumi baptaes, bifo yumi go long tebol blong Masta Jisas, yumi nidim wan narafala samting blong kam. Nidim sam samting we man i nidim bifo hem i kam blong joenem long sakramen. Hemi givhan smol, sapos yumi luk long taem long jos bifo Refomesen i hapen. Long taem ya i no gat plante man we i save rid. Be iven sapos wan man i save rid, Baebol i stap long han blong pris nomo. I no gat plante buk. Be yu ting long Vanuatu i no gat plante buk. Bifo taem long Refomesen i gat wan, tu, tri buk nomo. Hemi rijman nomo we i save holem buk. Be long tingting blong Katolik jos i no mata, from ol sakramen nomo we bambae i sevem yu. Long tingting blong ol pris mo bisop, sapos olgeta man oli gat Baebol mo oli ridim, oli traem luksave, bambae tingting blong man i olbaot nomo, oli konfius. I gud naf nomo oli bilivim we ol sakramen oli mekem wok blong sevem man. So yu olsem, man i kam long jos, oli tekem smol pis bred, ale, oli sevem olgeta. Kongregesen, olgeta samting ya i wan disasta. Katolik jos long taem ya i tijim giaman doktrin long man. Rili, oli mekem sem samting yet tede. I no Katolik jos nomo, narafala jos we i mekem sem samting, be yu mas mekem sam samting blong God i sevem yu. Yu mas mekem sam samting. Olgeta man ya, long las dei, oli mas eksplenem long fes blong God. So wanem oli mekem olsem? Oli talemaot rong doktrin long memba blong jos o narafala man long strit. Be sapos oli bin talemaot tok blong God long stret fasin, nao oli bin luksave gud se sakramen i no nambawan samting we i sevem ol man. Be i gat sam samting we man i nidim bifo hem i kam long sakramen. Martin Luther, wan man blong Refomesen, hem i faenemaot, from hem i stap prij ol sermon blong hem long leta blong Pol long jos blong Rom. Long vas 17 long japta 10, Pol i talem se, ol man oli stap bilif long God taem oli harem gud nius ya. Oli stap harem gud nius tru long tok blong Kraes. I no kasem gud nius blong Kraes long pis bred o whatever i stap long hed blong hem. Tru long tok blong Kraes nomo yumi save kasem gud nius. Gud nius i no sistem, no oganaesesen, wan fasin we man i mas folem. Gud nius i abaot wan pesen, wan man. Baebol i talem klia gud we man ya i Jisas. Olsem i soemaot las wik tu, taem yumi tokbaot taem we Jisas i bon. Aposol Pita i talemaot hem tu long 1 Pita japta 1, yumi ridim. Fastaem hem i tokbaot sakrifaes blong Kraes. Hemia nao rod we i lidim yumi long bilif long God. Nao long vas 25, aposol i talem se, mo tok ya hemi gud nius we ol elda mo pasta oli talemaot finis long olgeta, long kongregesen blong olgeta. Ol Testamen i gat wan sapraes ilustresen long paoa blong gud nius, paoa blong tok blong God. Long japta 37 blong buk blong Ezekiel, Spirit blong God i givim Ezekiel wan visen. Long visen ya, Ezekiel i luk wan bigfala pit. I gat fulap bun blong ol dedman olbaot long graon. Hemi no save kaon. I no save luk en blong hem. God i askem Ezekiel se, man blong wol ya, olsem wanem? Ol bun ya oli save laef bakegen? Ezekiel i talem se, Hae God, yu nomo yu save samting ya. I no gat rod nating we profet i save mekem hemia. Nao Hae God i talem long hem se, yu talemaot tok ya blong mi long ol drae bun ya se, ol drae bun, mi mi Hae God, mi Masta blong yufala. Yufala i mas lisin long tok blong mi. Yu ting dat? Ezekiel i stap, i gat visen, hemi stap lukaot long bigfala pit. Bigfala pit i fulap wetem drae bun. I ded. I gat nating laef we i stap long. Ya, Hae God i talem, yu talemaot tok blong mi long drae bun. Yu mas lisin. Wan we i ded. Tingting long hem, Lazarus, fren blong Jisas, hemi ded, hemi stap long hol long ston. Jisas i talem, "Lazarus, yu mas kamaot." Lazarus hemi ded, hemi laef bakegen, hemi stanap. Olgeta drae bun i kam, i joenem, i kam man we i laef bakegen. I gud yu ridim stori ya, Ezekiel 37. Ale i gat wan rod nomo we i save mekem man we i ded finis i save laef bakegen. Man i mas talemaot tok blong God we God i givim. Man i save laef bakegen, mo Spirit blong God i mekem wok blong hem tru long gud nius blong Kraes. Fren, hemia nao risen we evri samting we yumi mekem long pablik wosip blong God, long pablik wosip, mas kamaot long tok blong God. Olgeta samting ya, fasin mo risen blong yumi blong presem God. Tok blong God i talemaot we yumi mas talemaot ol sin blong yumi. Risen blong mekem rikwes blong yumi taem yumi mekem prea. Risen we yumi bring ofring blong talem tangkiu long hem. Risen we pasta, we elda hemi talemaot sermon hemia. Jos i mekem olgeta samting we tok blong God i soemaot klia gud, we hemia nao fasin blong wosip we God i wantem yumi mekem. Yumi no nidim flas bilding. Yumi no nidim wan bigfala skrin fored long jos blong soemaot man we i stap long wan ples i stap long skrin tu. Yumi no nidim wan musik band. Bat olgeta samting i gat wan smol. Yumi nidim wan ples blong joenem tugeta blong mekem wosip. Mo denja blong olgeta samting ya, bae man i ting we samting ya i namba wan. Oli mas gat olgeta samting ya. Hemi rong tumas. Taem yumi mekem olsem, yumi go long rod we kwiktaem nomo i lidim yumi long rong rod. Rod blong mekem wan pikja, wan samting we i kam long wol, namba wan samting blong risivim salvesen. Yumi mas luksave gud. I gat sam samting we yumi nidim bifo yumi kam long sapling. I olsem, yumi man, yumi wantem lukluk bifo yumi harem tok blong God. Maet yu, man i talem yu samting we yu no save luk. Ale yu talem man, mi bilif olsem taem mi luk hem. Hemia nao fasin blong man. Sapos yumi mekem olsem, yumi go bak bakegen long taem bifo Reformation i kam tru. Long taem ya jos i no fokus long tok blong God smol. I no fokus long tok blong God nating. Jos i mekem ol memba oli fokus long sakramen nomo. Samting we oli save luk. Yu save, maet sam long yufala i kam long Europe samtaem. Big, big, big jos. Hemi wan samting we man i wantem. I kam long jos ya, i stret nomo. Hemi wan bilding nomo, i ston. Man ya oli no save tok blong God. Oli ting we sakramen i gat paoa blong sevem. Be i no olsem. I Kraes nomo we i gat paoa blong sevem man. Ol man oli bilif long sakramen o long naes bilding o long pasta we i kaen tumas, oli lusum save blong gud nius. We i save blong Kraes. Mo fokus blong olgeta i rong tumas. Fokus blong yumi i mas stap long Kraes, long Jisas. Mo sapos i no olsem, laef blong yumi i kam tudak mo emti. Yes, tok blong God i namba wan. God i yusum tok blong hem blong mekem olgeta samting, taem hem i mekem hem long stat blong wol. God i yusum tok blong hem blong sevem man. Mo i tru long tok blong God we man i save luk saen mo stam blong sakramen. I tru long tok blong God we man i save luk saen mo stam blong sakramen. Mo luksave hem. Nao yumi kam long kwestin o ansa 66 long smol pepa blong yu. I talem se, ol sakramen oli tabu saen mo stam we yumi save lukluk. Sakramen i spesel tumas. Iven sapos mi talem strong, oli no gat paoa blong sevem man. I gud yumi luksave we sakramen i no wan fasin nomo blong rimemba Kraes. Olsem man i ded, i stap long famle blong yu. Man i go visitim hem, maet i gat evri manis blong rimemba hem. Be sapos i olsem, sakramen oli no gat paoa blong enkarejem man o givhan long hem blong holem strong bilif blong hem. Be tingting blong yumi i difren tumas. From we yumi glad blong talemaot we Baebol i tijim, Tabu Spirit i konfemem bilif ya blong yumi tru long tabu sakramen. Baptaes i konfemem promes blong God we oli mekem long Ebraham fastaem. Lod Sapa hemi konfemem ded blong Kraes we i sevem yumi. Ol Kristin fren blong mi, i gat wan toktok we i olsem, olsem mi talem bifo, taem mi luk sam samting, nao mi bilivim. Be yu rimemba Aposol Tomas, taem hemi luk Jisas afta hemi girap long laef bakegen. O no, no, mi no bilif, mi mas luk hem, mi mas luk hol long han blong hem, hol long saed. Mo taem Jisas i go soemaot, hemi no wantem tajem, hemi no wantem luk. Long saed blong Lod Sapa, hemi tru we tru long wan spesel fasin, we tru long fet we yumi save luk. Be naoia fasin blong luk i kam haf long fasin blong bilif. Yumi luk plante samting evri dei. Yumi testem o tajem plante samting tu. Hao nao sakramen i difren? Taem yumi ridim ansa 65 mo 66, yumi luk we Katekism i talem se sakramen tufala i tabu. Taem sam samting i tabu, i minim se samting ya i wan spesel samting blong sevis blong Hae God. Baebol i soemaot klia gud, tufala sakramen i holem gud ples blong olgeta long laef blong bodi blong Kraes, long jos blong hem. Yufala i luksave mining blong wan saen taem yufala i lukim. Bae pikinini i rimemba saen we i klosap long skul, i traengel, i gat tu pikinini we i wokbaot. I wan saen long ol man, i wan smol trak mo bas, klosap i wan skul. Yu lukaotem gud long pikinini long saed blong rod o we i krosem rod. Narafala fasin blong saen, maet yu draev long rod mo i gat wan saen we i talem 200 mita, wan bigfala hol long rod. Yu no save luk hol yet. Be yu save se hol i stap blong protektem yu, we yu no foldaon long hol wetem smol trak blong yu. Hemia nao wan saen. Mo mining blong stam i olsem. Taem wan man i putum wan stam long sam samting, i minim se hem i mekem wan garanti se samting ya i tru. Taem yu travel long paspot, long kastoms, kastom i jekem evri samting, putum stam long hem, ale i stret nao we yu save kam long kantri. Sem samting taem yu nidim wan paspot. I gat man long gavman ofis, i gat wan stam blong soemaot se paspot blong yu i tru, we i no giaman paspot. Hemia nao fasin blong stam. Wota blong baptaes, hem i olsem stam. Ol bred mo kap blong Lod Sapa, sem mak. Oli talemaot strong se ol gudfala samting we sakramen oli mekem promes blong olgeta, oli tru. Mo bambae oli kam tru. Maet yufala i no luk, maet yufala i no save luk olgeta samting. Ol saen mo stam, tufala i pruvum se i olsem. Maet yufala i askem se, huia nao man we i gat otoriti blong mekem olsem. Apoentem tufala saen, putum stam. Ale, hemi man we yumi save trastem hem tumas. Man we i tru oltaem. No we i giaman nating. Kraes hem wan nomo. I apoentem saen mo putum stam blong otoriti blong hem long tufala. Sakramen i no sam samting we man i mekem. We i tingbaot, o, i wan naes, naes samting. Tufala i no olsem narafala faef sakramen we Katolik jos i ademap long tufala. God hem wan. Kraes i givim komand mo putum tufala long jos i mekem oltaem. Olsem Pol i talem long Fas Korin 11: Taem we yufala i kakae bred ya, we yufala i dring long kap ya, be oltaem yufala i stap soemaot ded blong Masta blong yumi, gogo hem bambae i kambak bakegen. Yufala i lisin gud. Tufala sakramen we yumi gat, tufala i mekem we yumi save luk Kraes moa gud. Yes, yumi harem gud nius. Yumi save, be tru long sakramen yumi save tajem, o testem, o smelem. Yumi save holem hem moa gud. Sakramen i givhan long yumi blong holem taet Jisas. Sapos mi holem pepa ya wetem fingga nomo, sapos bigfala win i kam, i blu. Hemi olsem harem toktok blong God. Be sapos mi holem hem olsem, win i no save, i stap long han blong mi. Hemia nao sakramen i mekem long yumi. I givhan long yumi blong holem taet Kraes long fasin we i moa gud smol, i winim fasin we yumi holem hem taem yumi harem. Ale, bifo yumi harem gud nius, yufala i harem Kraes. Nao tru long sakramen yufala i save holem taet hem moa gud. Olsem mi talem nao bifo, stamba blong pablik wosip i tok blong God. Pablik wosip i folem fasin blong tok blong God. I sem nao wetem tufala sakramen we Kraes i givim, tufala i konfemem tok blong God. Sam tija blong Reformesen oli wantem se jos i selebretem Lod Sapa evri Sande blong soemaot se koneksen blong Lod Sapa mo tok blong God i strong tumas. Hemi tru. Be oli no mekem, hevi tumas blong mekem. Be tufala i klosap mo man i no mas separetem. Tufala i olsem tu saed blong wan koen. I no save separetem tu saed blong wan koen. Hemia nao fasin we oli blong tugeta. Tok blong God i tijim yumi koneksen bitwin tok blong God mo sakramen blong baptaes mo Lod Sapa. Koneksen ya i olsem. Tufala sakramen, baptaes mo Lod Sapa, tufala i talemaot gud nius blong Kraes. Sakrifaes blong Kraes hemi ki blong luksave gud koneksen ya mo tufala sakramen. Hemi namba 3 poen blong mi. Sakrifaes blong Kraes hem nao i ki blong luksave gud mining blong ol sakramen. Olsem narafala haf blong ansa 66 i talem se, God i apoentem tufala blong taem yumi yusum tufala, bambae hemi givhan long yumi blong luksave moa gud promes blong gud nius, mo blong hemi putum stam blong hem long promes ya. Hemi tokbaot fasin blong baptaes. Promes blong gud nius blong God i olsem, blong tekemaot ol sin blong yumi mo givim long yumi laef we i no save finis. Hemi soemaot moa gud long Lod Sapa. Long bred mo blad, mo waen mo jus, hemi rimaenem yumi long bodi mo blad blong Kraes. We tru long blad ya nomo, from wan sakrifaes nomo blong Kraes, hemi finisim gud long kros. Kraes i kam from we God i promes olsem. So olgeta samting ya i stap tugeta, i blong tugeta. Sapos sakramen i no givhan long yu blong poen long kros blong Kraes, oli no konfemem tok blong God. Hemia nao ol samting we Aposol Pol i tokbaot long Fas Korin 11. Fasin we i soemaot ded blong Masta blong yumi, gogo hemi kambak bakegen. Yufala i mekem olsem, taem we yufala i kakae bred ya, we yufala i dring kap ya. Sapos fokus blong yufala i strong long kastom blong Lod Sapa o majik blong hem, i no save garanti long yu nating. Maet tingting blong yu i harem gud smol. Maet yu laekem blong mekem hem, from i mekem yu harem gud. Be i strong krae blong Jisas nomo long kros, taem hem i krae se, olgeta samting i finis nao. Hemia stamba blong fasin blong tekemaot ol sin blong yumi. Maet yufala i harem gud baot laef blong yufala. Sapos yufala i no tingbaot laef blong Jisas, we man i teremaot long hem, sakramen i no givhan. Sapos sakramen i no mekem we yufala i stap daon, yufala i luksave we i ded blong Kraes nomo we i tekemaot sin blong yufala, sakramen i mekem we bilif blong yufala i kam smol, i kam moa smol oltaem. Yumi mas trastem long Kraes. Taem yumi kakae bred o dring kap, yumi mas trastem we Tabu Spirit i mekem wok blong hem blong mekem yumi strong moa. Sapos yu no mekem olsem, sapos yu no trastem Kraes, i minim we yufala i no stap long wol ya olsem strenja nomo, yu olsem enemi blong God. Yu stap long wol olsem wan man we wol i lavem, i mekem fasin blong wol. Taem yufala i mekem olsem, yufala i statem dipen long wanem nao yumi save mekem blong kam stret long fes blong God. Yu olsem blaen man we i no save luk. Sakramen i no rod blong kam stret long fes blong God. Be i saen mo stam blong soemaot we man we i risivim hem i gat stret fasin. Olgeta taem yu luk we wan man i baptaes, o taem yu sidaon long tebol blong Masta Jisas, i gud tumas yu ting hevi long ded blong Kraes we tufala i saen mo stam blong hem. I olsem yumi luk long Fas Pita 1 bakegen, ves 18 mo 19 i talem se God i no yusum samting we i save kam nogud. So silva mo gol. Yu silva mo gol we i save kam nogud. Blong tekemaot yufala long rabis laef ya. Be i yusum blad blong Kraes we i gud tumas. Blad ya i olsem blad blong wan smol sipsip we i no gat wan samting nating i rong long bodi blong hem. Be i nogud taem ded blong Kraes i wan memori nomo. Ded blong hem i mas mekem we tingting blong yu i nildaon long fes blong God. I sakrifaes blong Kraes we i ki blong save gud mining blong sakramen. Yes, i no olsem yufala i harem nomo. Bikos i mekem we yufala long sakramen, yufala i save smelem, mo tajem, mo testem. Sakramen i olsem wan semon long pikja we yufala i save luk. Mo i givhan long yufala, blong yufala i save holem taet Kraes moa gud. Wetem tufala han, holem taet. Tede semon i talem yufala, Pita i talem long japta 1 o japta 2, ves 1 kasem 3 se, nao from ol samting ya yufala i mas lego ol rabis fasin blong yufala. Bambae yufala i no moa letem kros blong yufala i stap longtaem. Bambae yufala i no moa giaman. Bambae yufala i no moa gat tu tingting. Bambae yufala i no moa jalus. Bambae yufala i no moa tok nogud long narafala man. Be i no mekem eni samting olsem. I stret. Just luk long hat blong yu blong faenemaot i no olsem. I no olsem long mi, i no olsem long eni man. Tru long Kraes nomo. Blad blong hem i wasem hat blong yumi, we i kam klin. Ale, yufala i mas kam we yufala i wantem tumas tok blong God we i klin gud, olsem pikinini we i jes bon i wantem titi tumas. Tok ya i save mekem yufala i kam strong. Nao bambae God i sevem yufala. Baebol i talem se, yufala i trastem Masta blong yumi, yufala i faenemaot finis we hem i gud tumas. Trastem hem, bambae yufala faenemaot we hem i gud tumas. Amen.